Ha, ımruj əmə zerən bəpatemon. Çı tolışon harde, şımə zındən. Zerən patero bəmə lazıme ordə, ruən, homə tu, ki pidəşe şıtdənə karde bəzne, moğnə, nemek, iyən дрожжи. Bı zerəni dılə hozı kardero, şımə yəğın zındən. Zerəni dılə hozı kardero bıjən bəmə lazıme ordə, ruən, ğənd, tiki nemek, iyən zardəcılə. Isə əmə çı zerəni dılə hozı karde bino bəkamon, az bəşmə şımə nişo bəkam, zerəni dılə çocurə hozı karde. Tiki nemek ekardəmon. Zardəcılən tiki ekardəmon. İmi həşkişki bə yəndı jəy lazıme. Ğəndiyən ekardəmon. Həşkişki bə yəndı jəydəmon. Yəni çok-çoki umjən bıbu. Peşo əçəy ruəni bə yəndı jəydəmon. Umjən kardəmon, çok-çoki bə yəndı jəydəmon. Ha, ısə ın dastən jıqonəy obəkamon. Bəçəy dılə ısə dılə bənomon. Dılə jıqo nodəmon. İ jıqonə dəvosə lazıme. Isə çı kənon jıqo dəvosə lazıme. Jıqo dəvastəmon əçəy kənon. Çəyo de maqqaşe. Jıqo bəy reçin dodəmon, reçin jəydəmon. Çəmə moynon, tolışə moynon. Zerənışon tımu kardə, zerən yol bə, yolışon tımu kardə. Isə əmə qədəli kardəmon. Yəni ki çoco xoş omedə. Mandə zerən yol bə. Yolə yoxəşon okardə, çəy dıləşon pur kardə dılə. Bınəm əmənən hozımon kardə. Əv jıqo reçin jəydəmon, rəvuş dodəmon. Nodəmon bə tovə, çəy səpe etdəmon. 20 dəqiqə obəqətemon. 20 dəqiqə bəpeşt bənomon bə bıxi, bə duxovka. Əyo bəpatemon. Hə, çəmə zerənon tatə vırədə 20 ləz mandən, çok-çoki pandomən. Isə çəy səpe, çı zerənon səpe zardəcılə jəydəmon. Ki pidəşe moğnə zardinə jəydə. Mı zardəcıləm xoş omedə, yəni moğnə zardinə veyən xoş omedəni. Ki çoco xoş omedə. Yəni rəvuş doyro, çiçon pidə çəy səpe dəsu bəzneyon. Rəvuşın bıbu ki. Dəsudəmon jıqonəy. Bənomon bə bıxi, bə duxovka. Isə çəməku duxovkaye. Nako moynon, tolışə moynon, zerənşon patə bə tənü əvşon ojə. Yəni nako tənü bə, bə tənüşon ojə. Hə, çəmə dovrədə, ıştən zındəyon, duxovka. Bə şımə hay rostə. Jıqo dəsudəmon. Isə bənomon bə duxovka. Hə, zardəcılovımon dəsıy. Jıqonə. Isə nodəmon bə duxovka. Hə, çəmə zerənon hozı bən. Isə əvoni duxovkadə bekardəmon. Çok sı bən. Hozı, nuş bıbu. Hozı, nuş bıbu.